Tun tprcham saran Kchiir Laaika va Joshua maa 16. Pau buli Ephraim jati mii rek le Manasseh jati mtrim. Alam 1. Joseph surul mii rek dophak ra paam arau ava Jordan thungki ngi Jericho mii peng van laida. Kni thu na Jericho direk thungki ngi kbok lai ktong tha Jericho thungki hungda mulpaam ki Bethel kpha. Alam 2. Audilli Bethel thungki ngi Luz kpha. Ataroth pkhelda Artis tilrit kpha. Alam 3. Audilli kni tlak na tong tha Japhlet mii rek tilrit kpha thungki ngi lamkla ngi anta jungda tik tong ki Beth-horon tilrit kpha. Ava thungki Gezer pkhelda trun thu kurdon. Alam 4. Trun thu kurdon. Alam 4. Joseph mii Manasseh le Ephraim ava ngi mtum in paam arau dophak inna hava. Ephraim paam pranga. Pungka dil kroi Ephraim mii rek paam kul ava hava kni thu na tongki mpaam in tilri ava Atam Thadar pkhelda lamkla ngi tun knung ki Beth-horon kpha. Alam 6. Ungu ava thungki ngi trun klung de ungu karthak tongki ngi Mikmetha kpha. Audilli kni thu na tongki tilri ti Tanat Silo jun pun koida kni thu na Janoa pang thu ngi anta jungda. Alam 7. Ungu Janoa thungki ngi Ataroth le Naara jungda Jericho jun norda Jordan thu kurdon. Alam 8. Tilrit ava Tapua thungki ngi kni tlak na tong tha Kana di tlang pul na thu jungda truni kurdon. Hava ava Ephraim jati pungka surul mii rek dophak paam arau. Alam 9. Ungu Ephraim jati mii rek amna idup pnkai dok pute rek le pupi rek angtria Manasseh mii rek paam thungi ka'am. Alam 10. Anto dat Joshua Gezer thu ka'am Kanan mii rek ka mmaanni krei thi lo lam me. Aulei tunni kpha thu Kanan paam mii rek ki Ephraim mii rek thungi kpal dat lam, pdainu mmaanna suk nong da plat in. Valim avang tunni ki Joshua maa 16. Prcham martua Kchiir Laaika prcham kria sakim kin pan ni sukin prcham sa Jisu.